Tin de ni gi wẹ, ne uwẹ rẹn ẹro. No! You can't do that. Ma gbera stage nẹ, ẹ na ma ke tọn ni nene ya. I've been turned on the room, not now, eh? Ọmọsẹde. Wọki. Wẹ vbe ebo khian. Ọ ma rẹn kene u ru ẹgbẹ, ma understand. Evba nọ kẹkẹ ne ọ ru ọyọ, ma nọ kẹkẹ ne ọ yọ ọyọ, esiku nọ kẹkẹ ne ọ yọ ọyọ. Wẹ disturb egbe wẹ, she is living fine. Ẹ tẹmẹ na, ọna ẹmwẹ na kalaja wẹ ga gbọn wẹ gẹ eniọn. Eni agua, eni agua na khin. Iran de ti sẹtin kọkẹ, iran de yọ kọ. Eo, Ọmọsẹde, Ọmọsẹde, eo, Ọmọsẹde, eo, oya. Erha vbe iye ma mi igho ya koko ọmọ, oya re nẹ nian, Ọmọsẹde, tọghi vbe oya, amọ Ọmọsẹde gie ọmwa ne ọ gu ẹ dia. Eo, okpia na, vbene ọvbokhan na kherhe sẹ, u na lovbiẹ kẹ, u ma rẹn nian wẹ, o ruẹ nọ. Eo, ọdumadu body, Ọmọsẹde, Ọmọsẹde, the girl child, Ọmọsẹde, eo, oya ma kuada, Ọmọsẹde, Ọmọsẹde, ọ rhie oya gbe o, wẹ ya ghe film na nian, akhuẹ, nọ the 1st of June, vbe the Trendy Benin Movies, Ọmọsẹde, Ọmọsẹde, eo, oya. Ọmọsẹde, Ọmọsẹde. Ọkhan ni na wẹ gbe mi o. Ya, I wa gbẹ, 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 gbẹ. I mu ẹn ni police ni a mu ẹn gbe dia. Oh, well, no, you are finished. Oh, what if you ya bun wa? Iye ku kẹ ya de no, no wa fi o fi re. Just look at him. Iye ki to be there. Poor people. Ẹ wo. Poor people. Ẹfe wa vbe zọ vbe iran na. A di mẹ mana fe mana.